Udah. Dekatkan terus ke situ, dekatkan ke situ. Dekatin terus. Ini sisi Bener Meriah. Nah, pasukan Leo kita lihat malam hari ini tampil di mana mereka tentunya menampilkan deretan pemain berpengalaman, gabungan bertemu. Penonton mohon untuk tidak duduk karena mungkin sebentar lagi ada juga Pendek. Apanya? Tongkatnya pendek. Ininya. Pendek, cuma segini. Misalnya panjang, bisa taruh bawah. Taruh ini aja di sini nggak apa-apa. Banget. Gitulah, kalau gue bilang, kalau misalnya ada waktu. Bang Ipan, kopi. Salam dari Bintang. Langsung, langsung. Gede kan? Coba dah. Ini yang ada. Siapa namanya? Hah? Itu apa nih? Dia pengen banget. Ya, mau beli mangan. Ya betul lah, ini kan kampung warga. Bila, bila. Bohin, bohin. Boh, boh. Ya, ini ada tempat tuh. Nomor 7. Engkol aja, Bang. Engkol aja, Bang. Kayak main pagi. Apa gua dalam bol? Ini 7, 2 meter apa ya? Oi, para, tumpul. Jadi, ini pemori. Nomor 12. Bola, bola, bola. Bola, ya. Drop. Oh, kampung ni aku pergi gede. Oh, 8 katanya. Weh, ya. Apa tinggal yang kalah, ya. Oh, gila, gila. Laki ngau putih, ya. Apa laki ngau putih sini, no? Awak tak kena. Saya orang. Pagi kau. Memang saya bunga. Kampung punya jangan. Perlu yang macam tempoh pada. Cari pagi ya. Ini ada siapa ini, orang rumah tadi. Abang mengkilap tu. Memang tipu. Primero era lumpa. Point goal, menjawab. Jadi. Mantap. Bye bye. Bye bye. Jangan itu bila kata-katamu buat. Kak, Kalam ne, napaya? Ya. Ngati lah ibu. Begitu macam dulu aku itu. Nya, narugo mo kuda lagi. Lewat ini lagi. Libero, libero, libero. Tangkrep, itu. Tondakwa. Yang lewat kami berdua. Dua, ya. Udah, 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 adik. Oh, bahaya ni. Aduh. Alah, alah, gini kan kita dua anak kita kerja. Dua kena lagi bau. Agak-agak dandong baju. Ini kan kacau. Lagi batik tok ye bana lagi. Wah, kena tak ada kuat ni. Dia dah boleh rong ya. Ini rong kan nama telah. Ya, dia lewat. Ya. Nyeri otot. Karana mena muna aku. Balik mana? Ajo, libero ni nak naik voli. Bukan ada tahu. Voli kamu libero ni. Apa? 14, 19. Main kapan ya? Makin lama kopi, anak latihan salah. Makin anak liya, Bu, terakhir, Bu. Abi, abi. Ladruk, ladruk. Ipa, apa boleh, enemen, ladruk, ay. Gabla-gabla ti. Ay, natural. Manduk dapat. Ada mudahan. Nomor 7, mainlah. Nomor 7, Alex. Nomor 7 pakailah. Kosong. Kau ja. Main long sudah. Jam bro, Bang. Yang sehat jago. Dia dua. Itu bola lagi pindah. Bola lagi pindah. Jok, handuk, handuk pulang, handuk. Handuk pulang, handuk yang kemarin. Ibu. Kena ya ini. Manajer udah 3-0. Yang main di virus dia. Kati main, kati main, jerah bulan bulan. Tunda, tunda, tunda. Leng ni, leng ni. Pulang. Kayu. Lu ada korban ini. Oh, dalu nak ujai apa? Mana ada krim? Halo guys, nampaknya gagal konten guys. Apa yang kurang? Baru yang cari Panglima. 2 tahun main voli tapi tidak. Si Pres Haji Akbar. Apa yang terjadi nomor 7? Nah, ini. Sawer, sawer. Artisnya malam ini ya. Ayo.